bungli masa hpe n-gun jaw na marai a gam hkat, jinghku daw n daw ngu hpe, dai masa hpe mahtang grau na madung dat ai rai kun. Rai gaw, anhte a uhpung uhpawng kata hta e ndai hkrung ai htung n-gun ja na ahkyak ai, si ai htung n-gun ja jang, anhte dai gaw hpang hkrat kanut na re. Ndai gaw mung masa pyaw tim n pyaw tim, anhte mung shawa mung masha yawng a dum let hkan galaw shakut nga na lam rai nga ai. Ngwipyaw kabu gara ai manap rai u ga law, anhte KBC manap hprim hpram mungga lamang hta e, nu wa ni hte hkrum tsup lu ai Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa shakawn nngai. Rai gaw, dai ni dahpawt anhte rau sha madat hkam la na mungga ga baw hpe e, hkrung ai htung hte si ai htung ngu nna ga baw jaw da ai. Chyum laika hpe e hti na re. Roma hpung sha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 6, kaji 23, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw anhte a Madu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Ndai Chyum laika hpe e, shawoi gaw anhte si ai hpang na wenyi lam hte shingdaw nna grau na anhte myit ai, lachyum hta la lam hpe anhte galaw ga ai re. Rai timung, dai ni dahpawt anhte myit yu na gaw, shinggyim uhpung uhpawng hte shingdaw nna ndai Chyum laika hpe myit yu ga, ngu na ga saw dat ai re. Shawng nnan ga baw a lachyum hpe shawng shaleng mayu nngai. Hkrung ai htung hte si ai htung ngu na jaw da lam hta e. Ndai gaw, mungkan shinggyim uhpung uhpawng ni a lam hpe hka ja ai ndai sociologist ni a ga si kaw na la da ai re. Rai gaw, ndai gaw e, htung ngu ai shaloi e, amyu langai a htunghking langai hpe tsun mayu ai n re i? Ndai sociologist ni tsun ai ga si chyawm gaw, ndai culture ngu shanhte mung dai hpe lang ai, life culture hte death culture ngu na lang da ai, dai hpe e ndai culture ngu ai, htung ngu na lang ai shaloi, ndai hpe e htunghking, amyu langai ngai a htunghking hpe tsun mayu n re sha, dai mung lawm ai. Rai timung, anhte shinggyim uhpung uhpawng hta byin nga ai, hkap la hkan sa taw nga ai ndai myit jasat ni, ndai hku galaw yang gaw, ndai hku, dai hku rai nga ai, ngu na hkap la da ai zawn re ni, galaw lu, galaw sha masa zawn re ni, arawn alai zawn re ni, tara shang hkap la ai, n hkap la ai mahkra, ngu jang tara upade ni, rit kawp ni, mahkra, anhte gaw, dai hku rai htung rai nga ai, ngu ai, dai hku tsun ai kaw na hkawt mahkra hpe shalawm ai ga rai sai. Rai gaw, ndai gaw uhpung uhpawng hpe e hkang zing taw nga ai, uhpung uhpawng kata gaw anhte ki nang kayin nang taw nga ai, dai htung lai len ni hpe tsun ai lam re. Shaloi gaw, kai, hkrung ai htung, life culture ngu na ndai sociologist ni tsun ai gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga jang, shinggyim uhpung uhpawng langai hpe aten galu hkrung nga shangun ai, grin nga shangun ai, galu kaba shangun ai, dai hpe e hkrung ai htung ngu na lang ai lam hpe mu lu ai. Re gaw e, ga shadawn langai hku na nang kaw tsun ga nga yang, Chyum laika na ga shadawn hpe e tsun mayu ai. Shaloi, hkam la ai hta jaw ya ai gaw grau kaja ai, ngu ai. Ndai zawn ndai hkap la masa i, ndai ni gaw uhpung uhpawng hpe n-gun jaw taw nga ai, mai kaja de shading taw nga ai, hpung ngu na hkam la masa rai nga. Dai hte maren, na a lusha hpe hka hta shayawng u, ngu ai zawn re, ndai zawn re myit hkam la masa i, makam hkan hta, ndai ni gaw uhpung uhpawng hpe shading ya ai, sharai ya ai, n-gun jaw taw nga ai, kaga kau naw nga ai i. Ndai gaw, uhpung uhpawng hpe tsun ga nga yang, anhte galaw ai akyi akawk sha rai timung, uhpung uhpawng hpe galu kaba shangun ai, hkrung grin shangun ai, dai hpe hkrung ai htung, life culture ngu na tsun ai lam rai sai. Yang gaw, ndai si ai htung, death culture hpe bai tsun ga nga yang gaw, uhpung uhpawng hpe ya aten kadun laman gaw n dan leng ai, n dawng ai, rai timung, shaning na na, 10 ning, 50, 100, 200, 300, shaning kaba law ai shaloi, uhpung uhpawng hpe angoi ngoi htum mat shangun ai, angoi ngoi yawm mat shangun ai, ndai zawn re htung lai anhte galaw taw nga ai, kai kaba ai ni lawm na, kaji sha law ai, anhte shani shagu n dum n mai galaw hkrup ai ni mung lawm na, dai ni hpe tsun mayu re. Shaloi gaw, ndai hte seng na mung, ga shadawn hpe e Chyum laika na sha jaw mayu ai. Ndai gaw, myihtoi Esaia aten hta, Chyum laika ngai hpe e hti na re. Esaia daw kaba 5 kaji 20 hta e, n kaja ai hpe kaja ai, kaja ai hpe n kaja ai, nga nna tsun ai ni, nhtoi a malai nsin, nsin a malai nhtoi, dwi ai a malai hka ai, hka ai a malai dwi ai hte galai kau ai ni gaw dingnye lu ma ai, ngu ai. Ndai gaw, uhpung uhpawng hta, ndai myihtoi Esaia aten hta ma, ndai shinggyim uhpung uhpawng gaw hpa byin ta nga yang, kaja ai hpe kaja ai hku n tsun ai aten re hku rai nga i, n kaja ai hpe mung, n kaja ai hku mung n madi madun ai, hpa mung n tsun taw nga, kam ai hku, amyaw amya, tinang myit ra ai hku, kam ai hku, hpa rit kawp, shinggyim kata, uhpung kata na rit kawp mung n lang, n hkan nang, manu n shadan ai, dusat zawn zawn, ngu yang mung dusat sari pyi naw hkra hku rai nga i, dusat pyi n re hku rai nga, ndai yubak a arawn alai la i, ning re ai. Uhpung uhpawng hpe angwi ngwi, ya aten kadun laman hta gaw, tinang myat na, tinang na matu jaw na, hkrak na zawn zawn san timung, aten galu uhpung uhpawng hpe n-gun shayawm kau baw htung lai ni i, shakut mayu ai myit masin ni hpe shayawm kau ya baw htung lai ni, ndai zawn ni hpe si ai htung ngu tsun ai rai nga ai. Matut na Esaia 59:14-15 hta mung, dai lam ni tsun da ai. I, tengman ai tara gaw kanut mat wa sai, dinghpring ai gaw tsan tsan e tsap nga ai, tengman ai gaw mare lam hkan e kadawng mat sai, i, malang ai myit gaw shang lu ai n rai, i, tengman ai lam ni kadawng daw mat sai, mai kaja lam ni n nga mat ai. Matut na, kaja wa tengman ai ga n nga ai, shut hpyit ai hpe koi mayu ai wa gaw kashun kashe hkrum na ra ai. Shut hpyit ai lam hpe n kam galaw ni mahtang pyi naw, kashun kashe hkrum ai ngu masa, tsun ga nga yang, marai 10 nga gaw, marai lahkawng masum sha kaja ni pyi naw, dai kaja ni mahtang, nhtang hku na katut sha baw prat masa re ga ra nga, ndai zawn re death culture i, uhpung hpawng hpe hkrat mat mat shangun ai ndai masa ni hpe tsun ai re. Shaloi gaw, ndai gaw lachyum hpe sang lang ai taw re. Yang anhte tinang a uhpung hpawng hpe bai myit yu ga, dai ni anhte amyu sha ni a kata, anhte a nawku hpung ni a kata, anhte a mare kata, uhpung hpawng gaw kaning re ai htung, i, hkrung ai htung ni n-gun ja nga ai i, si ai htung, i, death culture mahtang n-gun ja nga ai i, shaloi gaw, hkawng yan gaw nga na re, rai tim, dai ni anhte i, grau na, n-gun n lu na zawn re taw ni mung, law law anhte hta e byin nga ai, i, dai kaw e ga shadawn nkau ni hpe tsun na re. Anhte a uhpung uhpawng kata hta rai timung, i, ndai n jaw n teng ai hpe madi madun ai lam hta e gawng kya lam ni mung grai nga ai, i, tengman ai hpe, jaw ai hpe, htaw aten galu uhpung uhpawng a akyu ara hpe myit nna, tsun shadum sharai ai lam baw anhte grai gawng kya nga ai, agam ai hta mahta ai, i, ndai hku tsun kau yang, agam ai hta mahta ai. Shaloi gaw, dai agam ai kaw mahta nna anhte mai kaja lam hpe n shadum hkat ai, dai shadum hkat ai htung lai n gaw gap ai rai jang, galoi mung n gaw gap hkrup na, galoi mung n nga na, galoi mung n nga jang, mai kaja htung n nga jang, uhpung uhpawng gaw angwi ngwi si ai maga de, yawm mat ai maga de mai du wa, i, kaga ni hta grau grau hpang hkrat taw nga ai baw ni mai du wa hku rai nga. Rai nna, ga shadawn langai mi tsun mayu ai, mungdan kaba, maigan mungdan hkan e gaw, rai hkrak ai hku na ga shadawn i, dai shawa hte seng ai i, shara ni hkan e i, public area zawn ni hkan e i, salik hka yawm n mai lu ai rai nga i, masat da sha gaw lu ai. Rai timung, anhte a uhpung hpawng kata kaw gaw, dai ni anhte a buga ginra hkan e, shawa shara hkan e, amawng hte na, manu mana e lu shamawng taw nga lam ni, rai timung, dai hpe yawng lu ai mi, n lu ai i, salik ra, n ra, mahkra mung sharang na marawp taw nga ra. Dai hpe e n ra ai ngu nna marai langai ngai tsun ai baw htung lai zawn zawn pyi n rai mat ai. Tsun ra baw pyi zawn i, n byin mat ai. Tsun jang mung, dai tsun ai baw hpe mahtang yawng chyawm yu, lak lak lai lai re na i, re ai masha ngu hku chyawm yu masa rai nga, anhte gaw, ndai gaw death culture re ga ra nga i, hkrung ai htung ni, life culture n-gun n ja ai lachyum, ndai gaw ga shadawn langai hpe tsun ai sha re, kaga grai naw nga ai. Rai na, anhte matut na myit yu na lam gaw, uhpung uhpawng hta e shinggyim masha a ndai sut masa hpaji ninghkring ni a ga si ga ngau hku nga yang gaw, ndai human capital i, human resource, ning re ni hpe e shalat, shapan, shangang, shagring ai, dai maga de n-gun n jaw ai baw masa ni mung anhte kaw grai nga ai. Anhte kaw gaw ndai entertainment hpe i, pyaw hpye ye ngu ga le i, pyaw lam hpe mahtang n-gun grai jaw ai baw htung lai ni mung anhte kaw byin ai zawn, dan re ni mung nga ai. Yang gaw, aten galu hta, dai gaw anhte uhpung hpawng hpe akyu jaw na re kun, n re kun ngu hpe anhte, i, dai kaning re htung lai ni anhte, dai gaw arang bang hkrup taw nga a ta, kaning re htung lai ni kaw anhte n-gun dat hkrup taw nga a ta ngu ni hpe anhte myit dum na matu re. Shakut shaja ai hpe n-gun jaw ai htung a malai, pyaw a garu ai htung hpe n-gun jaw ai, i, dan re baw masa ni anhte kaw nga ai kun, i, bungli masa hpe n-gun jaw na malai, i, a gam hkat, i, jinghku daw n daw ngu hpe, dai masa hpe mahtang grau na madung dat ai rai kun, i, rai gaw, anhte a uhpung uhpawng kata hta e, i, ndai hkrung ai htung n-gun ja na ahkyak ai, i, si ai htung n-gun ja jang, anhte dai gaw hpang hkrat kanut na re, i, ndai gaw mung masa pyaw tim n pyaw tim, anhte mung shawa mung masha yawng a, i, dum let hkan galaw shakut nga na lam rai nga ai. Re gaw e, anhte ya hpung masa re majaw i, mungga htawn ai masa hpe mung chyim i, nang kaw e, grau na i, shatan shaleng mayu ai. Anhte mungga htawn ai shaloi, mungga lachyum hpyan ai shaloi, htawn ai ni sha n re hti la na, lachyum hta la ai ni yawng le i, anhte yawng hta hpa baw re ta nga yang, ndai chyum laika hpe mung, Karai Kasang a mungga masa ni hpe mung, shinggyim uhpung uhpawng hpe n-gun ja shangun ai i, shinggyim uhpung uhpawng hpe galu kaba shangun ai, hkrung grin shangun ai masa hku na lachyum hta ai maga n re ai sha, i, chye na shut ai lam ni mung rai na re, nkau ni gaw chye na n shut tim pyi naw, ya hkyak hkyak tinang a hkam sha lam hpe e, grau na i madung dat mayu ai lam ni a majaw mung rai na re i, lachyum amyu myu rai na, uhpung uhpawng hpe n-gun n jaw ai hku, mungga hpe e chye na hkawn hkrang la ai, ginlen ai masa ni mung, anhte kaw mai nga ai, mai byin ai. Ga shadawn, Shakawn Kungdawn 37 kaji 5 hta e, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham a u, shi shabyin ya na rin dai, ngu tsun ai shaloi, anhte gaw ndai hpe e hta la nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap da sai re majaw, tinang gaw hpa n shakut ra sai, hpa n galaw ra sai, ngu ai masa ndai gaw mungkan ga na masa, dai hte maren htaw hkye hkrang la lam kaw du hkra le i, hpa n shakut ra sai, hpa n galaw ra sai, ngu ai masa ndai gaw, shinggyim uhpung uhpawng hpe, i, kanut mat shangun ai, i, shinggyim uhpung uhpawng hpe shakut shaja n kam shangun ai, aten na wa jang le i, kangwi ngwi kangwi ngwi masha ni hpe e dai shakut na maga i, myit masin hkumhkrang n-gun dat na maga de n re ai sha i, kaga maga de grau na lagawn mat shangun ai maga de n-gun jaw ai lachyum hpyan ai lam rai nga ai i. Shaloi gaw ading tawk hti yang gaw dai hku lachyum zawn pru tim, kata lam shi a shingdu labau, htawng mahkri shawn masa ni mahkra myit yang gaw dai hku n rai nga ai i, tim dai ni hpe gaw alak mi bai aten la na anhte tsun ra re majaw ya dai kaw gaw n tsun sai. Shaloi gaw Chyum laika hte i, shawng na ahpang na hte i, nhtang hku byin wa chye ai. Ga shadawn anhte gaw Karai Kasang ta hta mahkra ap da jang, mahkra tinang hpa n galaw ra sai ngu shaloi, Chyum laika kaga ni hte mung adawt hkat wa mai hku rai nga. Ga shadawn Ga Shagawp laika daw ba 6 kaji 6 hta e, lagawn ai wa e, kagyin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u, nga shaloi, ndai gaw hpa hpe tsun mayu ta nga, n lagawn na matu i, kagyin ni zawn zawn de na tinang lit hpe tinang gun hpai na matu, dai hpe tsun ai ga ni rai nga, kaga mung grai naw law ai. Shaloi gaw mi yet shawng e gaw hpa n galaw ra sai zawn zawn ngu na lachyum hta ai lam ni nga ai. Nkau ni dai zawn ni hpe sha lata la na i, lachyum hta ai lam ni nga ai. Shaloi gaw anhte shinggyim uhpung uhpawng hpe n-gun jaw ai htung hpe n byin shangun ai i, si ai htung hpe mahtang n-gun dat shangun ai lachyum mungga, dem ga de yawng wa chye ai. Matut na i, aten galu shinggyim uhpung uhpawng hpe e hkrung ai htung masa hku na lachyum hpyan ai a malai i, aten galu shaning tsa kaba hkying hku na wa shaloi angwi ngwi grit mat shangun ai, si htum mat shangun ai, dai maga de anhte lachyum hpyan hkrup na i, dan re lam mung sadi ra nga ai. Dai gaw anhte mungga masa hta i htung lai re. Shaloi gaw anhte Karai masa hpe anhte bai myit yu ga i, anhte a kamsham ai anhte a Karai Kasang gaw anhte hpe e angwi ngwi si mat shangun, htum mat shangun ai Karai Kasang re ai ni? N rai nga ai. Shinggyim uhpung uhpawng hpe taw nnan hpang ai kaw na, Chyum laika mahkra hpe yu shaloi, hkrung ai maga de n-gun dat shangun ai, hkrung ai maga de du wa shangun ai hku kanawng ai she re. Madu Yesu Hkristu nan nan mung shi nan nan si hkam let anhte hpe hkye mawai la ai ngu gaw, si ai kaw n nan nga na matu re i, hkrung nga ai de du wa shangun na matu re i. Dai rai majaw mi yet shawng nnan hti ai i, Roma 6:23 i, si nan mat ai ngu gaw yubak a shabrai re, anhte dai kaw nan taw ngu gaw n kaja nga ai, n hkrak nga ai i, Karai a ra sharawng awng ai lam n rai nga ai, hkrung ai de du ra nga ai. Rai majaw anhte a uhpung uhpawng kata kaw asak hkrung ai lam, myit ai, sumru ai, arawn alai, akyik akawp kaji sha rai timung, ndai gaw ngai ndai hku tsun dat ai, ngai ndai hku galaw dat ai, nye a hkap la masa ndai gaw uhpung uhpawng hpe aten galu n-gun jaw ai lam masa rai n rai i, dai lam hpe galoi mung dinglik yu ra nga ai. Hpungdim hku na tsun mayu ai gaw i, Tara Jahprang daw ba 30 kaji 19 hte 20 hta e, asak hkrung lam hte si htan lam, shaman ai chyeju lam hte dagam dala dingnye lam, na a man e dai ni ngai tawn da ya sade ai, ngu nna, na a lam sumsing lamu hte ginding aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu matu hkrung nga lu mu ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu, nga tsun ai. Rai yang gaw ndai gaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang tsun ai ga rai nga, asak hkrung lam hte i si htan ai lam, na a man e tawn da ya ai. Karai Kasang gaw lahkawng tawn da ya ai i, moi kaw nna re, anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan da ai i, hkrang gaw dai hku rai sai. Lahkawng masa hpe mu ai. Rai yang gaw anhte gara hpe lata la na, rai timung Chyum laika kaw tsun ai gaw i, nang hte na amyu matu ni gaw hkrung nga lu mu ga, asak hkrung lam hpe lata la u, nga na tsun ai. Rai yang gaw anhte hpe asak hkrung lam de lata la na matu n-gun jaw ai lam re, ndai gaw si ai hpang na wenyi lam hpe sha i, myit shangun mayu ai n re. Dai hpe myit tim pyi naw, nang dinghta ga ntsa e hkrung ai lam hpe n lata la ai rai yang, hkrung ai i, htunghking hpe anhte, hkrung ai htung hpe anhte n galaw ai rai yang, htawm hpang e timung hkrung ai asak wenyi hpe lu na lam gaw myit mada shara n nga nga ai. Rai majaw dahpawt anhte rau sha n-gun la lam gaw i, hkrung ai htung hte si ai htung ngu ai, anhte a langai hte langai tinang a asak hkrung lam hta mung ndai lahkawng kayau taw chye ai, dinghku kata kaw mung dai lam ni kayau chye ai, garan ginhka mung la chye ra ai, manaw manang ni lapran, uhpung uhpawng, nawku hpung, mare, amyu mungdan, masa mahkra kaw dan re mai myit ai. Anhte galaw nga ai, anhte myit ai, anhte hkap la da masa ni gaw aten galu hta anhte a uhpung uhpawng hpe mai kaja maga de pawm ya, kanawng ya ai, hkrung ai htung lai ni rai nga ai kun, n re ai kun, shing n rai si mat htum mat shangun ai htung lai ni mahtang rai taw kun, ngu hpe e myit dinglik yu let, hkrung ai htung hpe grau na gawgap lu ai ni tai nga ga, ngu na n-gun jaw let hpungdim ai rai sai law. Chyeju kaba sai.